Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, punna eroki angngassengi matena taua baji', perhatikan bibirnya. Bibirnya kering seperti orang berpuasa. Kutanangi sahabaka, "Ya Rasulullah, ngapa nakalotoro bibirina? Apa nagaukang ri wattunna attallasa?" Nakana Na'bita, "To kammayanne tu baji' sikkiri'na, baji' kana-kananna." Iami inne bawaya anne paling jangngerang dosa. Nampa kompa'na antu matanta siagang bawata, accini'na matanta, accaritana bawaya. Na punna tae sikkiri' anne, jagai anne, Pak, Ibu, iaminne biasa piti kana-kanai. Iya, assalang mempo nacaritami seng taua. Assalang mempo nacaritami seng taua. Nacaritami tetanggana. Kukana, "Katemako anjo caritai tetangganu, karena muko membara' nia' susanu naelang, laelang bantuko punna tae tetangganu." Betul apa betul, Bu? Ini mi keluarga yang paling dekat itu adalah tetangga. Mana nia' memang keluargata ri Jakarta kalumanynyang, nia' susata, teai anjo tu ri Jakarta ya pertama naung, tetanggata. Jadi punna pemilihan calon ja, mai legislatif, mai desa, apa dan lain-lain sebagainya, temaki oroki bese ri katetanggaki antu. Apalagi anrinni mae bulo-bulo se're ji reppe. Ih, anjo kare raung ri Mangkasara punna carita tau. Injo raung ri Mangkasara. Nakana, "Edede, anjo yani baliang kalumanynyang memang, tapi injo ana'na, deh." Punna bari'basa' nami sikola maraeng jompuki, punna motere' maraeng tongi ngantaraki. "Eh, ngapaka punna maraeng jompu, maraeng ngantareki kapagoje?" Nakana, "Teai tolo bayoanna." "Eh, ngapaka punna bayoanna tau? Masalah buat lo." Nakana, "Oi, anakku nakke tena jompu-jompu." "Inaiko lanjompuki anaknu punna nampa pateka?" Nakana, "Oi, SMA mi anakku tapi tena jompu-jompu." "Kodi-kodi kapang anaknu? Kade gaga njo tonji jompu, sambaranna njo taua." Oi, tabe', tabe', to rajenga lagi sikkiri', biasana biasa piti kana-kanai, pe. Apalagi punna tete namantunna sikkiri'. Nakukana anjo ka, "Rajengku tommo intu ngaji, rajengku tommo sikkiri'. Angngapa nakucaritai ija taua? Inakke." Rattungku ikut audisi dai-dai TPI ri Jakarta 2006. Oi karuaja battu ri Mangkasara, siagang injo nikana dai Opik, ana'na Ketua MUI Pangkep. Kammami punna sibuntuluki paranta Mangkasara, eh, de, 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 teki bahasa Indonesia. Angnganre maki anjo acara buka puasa maki siagang ana'-ana' KDI, konteks dangdut TPI, ana' API Akademi Pelawak, termasuk Rina Nose dengan Sule antu selettinga, tapi beliau API, nakke dainya. La'buka maki anne, ri panynyingkulu' Rumah Makan Padang, nia' tau nganre, kassa'na nganre. Aku ko'biki ana'na anjo Ketua MUI Pangkep dai Opi, Opi, Opi. Balalana mange. Kamana anjo kamangku'na nakanre, ye? Ternyata nalangngereki. Najanjang anjaronna nampa nalanjukang nganrena. Iya, ngapa sai le'ba' buka mallo ri dallekangku, apa nakana, "Tabe', lammalo tu balalaya." Kukana, "Oh, kareng kamangkasa." Nakuta'nang le'baka pole, nakana, "Kemae kumantang ri Mangkasara?" Kukana, "Ri Pallangga." Nakana, "Oh, nakke tu Bonto Nompoka." Terus sikampung. Tena kuasseng kana kemae lakuboli' rupangku, kodina kasia'na. Makana kona te maki carita itu. Maka pinruangku battu tablig akbar ri Bandung, siagang Uje almarhum. Mutiri kanjo tena ku langsung mae ri Jakarta, singka ri Surabaya. Karena ini acaraku anjori. Singkat cerita, le'bakku carama, neng antar jemput ka anne, mulai bandara sampai mae ri lokasi acara sa'ge le'ba' acaraya, nakuta'nanga', nakana, "Ustaz, acara udah selesai nih. Ustaz mau ke mana? Terserah, saya antar." Tiba-tiba injo telepongku sa're, kuangkai, kuana, "Tabe', kipammopporanga' ri Surabaya anne." Nakanamo neng antar jemput ka, "Ustaz asli mana sih?" Kukana, "Makassar." Nakana, "Makassarnya di mana?" Kubilang, "Di Gowa." Nakana, "Oh, nakke tu Malinoja." Kukana, "Ngapa nutekkana memang kana tu Malinoko? Ikatte anne ta'lokomi ri lata ri Paloga, kanapa tu Malinoja ko?" Nakana, "Katte na tonna kuasseng kana tu Mangkasara, kukana tu battuki ri Jakarta." Apa nakana, "Kammanne, Ustaz?" "Nakke tosseng anne pata balla' anrinni anne, kuantarakki, mae kuantarakki." Eroki mae ri mall ka, kuana, "Tea'mo, kuana tonjo mall ri Mangkasara." Kuana, "Boya konjo tenaya ri Mangkasara." Nakana, "Ka kereta api ji intu tena ri Mangkasara." Kuana, "Ambe mae kere-kereta." Nakana, "Kemae tujuanta?" Kukana, "Iya, ngalle maki kereta mae anjoreng, joreng ke naung ngalleki pemmenrini." Ero toni kasia. "Malliko karcis yang eksekutif ka. Dekkumo pake, teako doe' panitiaya. Eksekutif, nia' gerbong, nia' tempat duduknya, nia' AC-na. Injo kamaya Bandung." Sikalinna motereki kelas ekonomi naballi, untu' menteng. Nampa nakke kan bodo. Jari din. Nampa injo nakke kamurungku kan kurang ajarang tongi kan. Nayaremi sakkulu' kamma. La ilaha illallah. Pas kassaile mae ri bokoku kana ma'nassa iami inni sakkulu'. Kukobbi' minjo tu malinua, kukana, "Weh, ngarakko rasa sakkulu'. Pa'rasanganna inni to gappai ko na baji'," kukana, "kakukuta'nang ko ngarakko." Nakana, "Ngaraja tapi teaka kana-kana kana anjo ri bokoku." Apa nakana? Nakana, "Iyo di, deh rasanna." Punna rae ri pa'rasanganni kana mantumpa nyiki. Nasipua-pua lima anjo. Kue ri tangngana oloanga kukuta'nai, kukana, "Mas, turun di stasiun mana, Mas?" Nakana, "Stasiun Sakkulu'." "Ngapeka?" Kukana, "Matemi jaka Mangkasara." Kua, "Natabeki pammopporanga deh." Nakana, "Passammi." Udah kuri kasihan. Makana teamaki eroki carita deh. Ayo, basahi bibir kita dengan zikir. Ciniki sai tu rajin assikkiri, Pak Ibu. Rajin assikkiri. Punna nia' antu lanapau, apa nakana, "Weh, tea' mako caritai tau, siapa tau tenaja nakamma." Ciri-cirina antu tu rajing assikkiri. Eroki nacarita tau nakana, "Weh, tea' mako, antekamma pakkasia'nu punna ikau nicarita." Antu ciri-cirina tu sikkiri. Engka tu tenana rajing assikkiri, karaeng. Assala ammempo. Makanya basahi dengan zikir, basahi bibir kita dengan zikir. Nakana Nabita, "Zikir itu perbuatan ringan, tapi timbangannya berat." Ringanji, Bu. Ringanji, Pak. Tapi ri allo ri boko, ada, ada, ada. Battala'na timbanganna. Ammempoki. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Abbarasaki ri ballai. Subhanallah, walhamdulillah. Appalluki, subhanallah, walhamdulillah. Anatta nitoeng, teamaki lagu dandu. سبحان الله والحمد لله ولا إله والله أكبر. Kan nyamang tongi, assikkiri tongki, anatta jannang tongi tinrona, bella tongi setanga. Mingka ibu-ibu kamma-kammanna, punna natoeng ana'na, lagu dandu. Poi tena anatta nitoeng, cucunta. Subhanallah, tena cucunta, bura'nenta. Punna tinro puru-purusu tommi, subhanallah. Sagiang tasambang limanta, walhamdulillah. Poi tasambang kemae ka katte, ri bangkenna. Astagfirullahalazim. Ibu kana mantu salah pahang. Ri bangkenna, ri bangkenna. Iami nisikkiri kan sannangi nyawaya. Pega sinikana jai pa'barang-barangang nikana sannangi nyawaya, semakin jai barang-barang semakin jai pusing. Siapa tau nikana rua tallu otota nikana sannang nyawaya, kuta'nangi rung, BBM nganai. Paja'na, kasi nikana make mobil Alphard nikana sannanna minjo nyawana, kuta'nangi rung, siapa paja'na per tahun. Punna jaija doi, alhamdulillah, mingka punna tena. Kasi nikana tinggi jabatanna tau, nikana sannang minjo nyawana. Semakin tinggi jabatan, semakin jai pusing. Iya. Apa sannangi nyawaya? Apa nakana Allah Ta'ala? Janjinna bawang janjinna Allah Ta'ala. "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Dan mengingat kepada Allah, hati tenang, hati bahagia. Ijinna sannangi nyawaya. Coba saya, Pak Ibu, le'baki sambayang apa nikana? Ini mana pakkasiakku? Betul apa betul? Iya. Makana ri Morowali Utara accarama, ni bakku carama ni ibu-ibu battu nakana, "Ustaz, cucuki nikana." Selama rajin assikkiri, rajin angaji, alhamdulillah. 10 taung ma inne rajin sikkiri, rajin angaji, Ustaz, sannanna nyawaku. Tena kulle pabbisiri bura'nengku. Kade ngapa nakkulle nakana ka sallomi mate. Ka tantumi injo pongoro ntekamma batena labbisiri punna sallomo mate. Astagfirullah. Ayo basahi bibir kita.